राधेश्याम दा का पिताजी कोई भोत बड़ा संपन्न आदमी नी था, न समय भी असो थो, समय भी असो थो कि टंक लाता न टंक खाता, कोई ज्यादा व्यवस्था नी थी। जैसे तैसे राधेश्याम दा थोड़ा बड़ा हुया न काम काज अपना हाथ में लियो, मेहनत मजदूरी करी, दन के दन न रात के रात नी समझी। अपना परिवार की स्थिति को और बेहतर, और बेहतर कमायो, वो सगळो भेळो करियो, संचित करियो, अच्छी जगह लगायो अपनो रुपयो। अने समृद्ध आदमी बनी गया, नेक नियत वाला आदमी। धीरे से ब्याव हुई गयो उनको, तीन छोरा ना हुई गया। समय चक्र चलतो रह्यो, वे मेहनत करनो उनने बंद नी करियो। थोड़ी भोत मेहनत बच्चा ना ने करी, बच्चा ना पर खर्च भी अंड संड करियो, पढ़ाया लिखाया, उनका शादी ब्याव कर दिया। पर विधि को विधान है कि चार बर्तन रे भेळा तो बाजे। अब ये महिला मंडल ना का कई ज्यादा तो समझ में आवे नी, बस उन्ने तो उका आदमी सरू टिफिन में ऐसा गुलाब जांबू धर दिया न, उका पियर गयो, वो तो उन्ने यो कर दियो न, उका सास यो कर दियो न, म्हारा आड़ी वा तो असी बांकी देखन, म्हारा आड़ से तो उन्ने पूछ्यो नी न। ई संसार का लफड़ा है, कोई एक घर का मामला नी है। ई तो अलग होने की स्थिति है ये। छोरा हुण भी कहाँ झल्ले ज्यादा, पंचायत के बुले ली न, रिश्तेदार के बुले लिया न, बैठा माँ चौक में ने, सब मंत्रणा करी ने सरपंच ने की कि राधेश्याम दा, तमारा छोरा ना तीनी की रिया है कि अब हमारे अलग कर दो, अने हम 4-4 महीना बई बाबूजी के तीनी अपना कने रखांगा। अने हम इनकी देखभाल करांगा। बताओ, तमारो कई केणो है? तो राधेश्याम दा खड़ा हुई गया, अन की, म्हारी दौलत ने म्हारी जिंदगी को फैसलो करने वाला आप लोग कौन है? म्हार से पूछो, हूँ फैसलो करूँगा। तो कह के, तमारो कई फैसलो है, यो बताओ। कह के, तीनी छोरा ना 3-3 महीना म्हारा पास में रहेगा, अन 3 महीना हम पति पत्नी अकेला रहांगा। ई हुई गया 12 महीना। इना छोरा ना के न इनी बहू ना के की दो तम कि 3-3 महीना हूँ इनका म्हा कने राखूं, अन बाकी ई अपनी व्यवस्था खुद कर ले। दौलत म्हारी है, फैसलो म्हारो चलेगो। हूँ जो चाहूँ वो होएगो न, हूँ यो चाहि रियो है। अरे बाप रे, पंचायत का सबका मुंडा खुला का खुला रह गया। अन छोरा ना न बहू ना, वो बाप रे, अब कई करांगा? बाबूजी ने यो कई की दियो। जब दौलत बाबूजी की है, भेळी बाबूजी ने करी है, तो उनकी मर्जी की चलेगी कि तमारी मर्जी की चलेगी? असो फैसलो हर बुजुर्ग के करनो चाहिए। हाँ।